السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. آنس من جانب الطور نارا. قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. سبحان الله. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا، فأرسله معي ردءا يصدقني. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما، فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. فلما جاءهم موسى بالبينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، ورب زدني علما وارزقني فهما. ثم أما بعد. جی بلوچ قوم. فلما قضى موسى الأجل، شما تجد احتت سرت کہ وقتی کہ سیدنا موسی علیہ الصلوۃ والسلام مدین سر بوت، حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام خدمت ہم سر بوت، اللہ رب العزت چہ وتی فضل و کرمان لوگ و جاہ و ہنکین و مال و کس و عزیز و قوم و سیاد و تمام چیز دات، بلے یک مدتی مقرر ات۔ ثمانیہ حجج، اگر دہش پورہ کنے، آ چہ تئی جند طرف ءَ۔ فإن أتممت عشرا فمن عندك۔ و ہمے خبر فیصلہ بوتت کہ واللہ علی ما نقول وکیل، و اللہ ءِ حوالہ ءَ مئے پشت و مئے زور و مئے گواہ و شاہد تمام چیز صرف اللہ ءِ ذات۔ بلے ہر چیز ءِ تہا، پہ ہر چیز ءَ ما مسلمان دو پہ دو ءَ اے پیمیں قول و قرار کرت نہ کنیں۔ آ پیغمبر بوتگ انت، اللہ ءِ رسول بوتگ انت، آیانی واسطہ عہد و قول و اے پیمیں معاملاتانی طرز و طریقہ و ترتیب دگرے بوتگ۔ وقتی کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ءَ اے مدت ءَ را کہ گوں سیدنا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ءَ کرتتی، مدتی کہ پورا کمشی وجہ نو منا بلکہ من وتی ملک ءَ رواں۔ مدت تمام بوگا و بعد سار بأهله، وتی چک و کہول و اولاد و وتی مردمی زرتنت و شپا درہت چہ مصرا۔